Mi kúdó lě hwenu sé a, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná se tátágbe ɔ́ mǐ ɖe bɔ é nyí nǔxwásún ɔ́ sín azǎn 26 gɔ́ gbe. Xóta lɛ́ɛ ɔ́, é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín mi hwɛ̌. Mi a tunwun ɖɔ mɛ jlé Romuald Wadagni togán yɔ̌yɔ́ to ɔ́ tɔn nɛ́, Benɛ́to mǐtɔn gǎn jɛ mɛ ɖaxó ɔ́ sí vodúngbe mǐ dó gǔdo wá yi, ɖo fí dó gesí ɖo Palais des Congrès tɔn. Toyi tose lɛ́ɛ, acɛkpa nukɔntɔn e mɛ ɖaxó ɔ́ é sɔ́ jɛ to jí ɔ́, nɛ̌ yě ka mɔ gbɔn a jí ɔ́, mǐ jɛ te ayǐ ɔ́ jí bó kan xó byɔ́ yě d'é wú ɔ́, mi ná se. Mi ná tunwun ɖɔ lé yě mɛ dotóo ajinɔnúmɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ ɔ́, kézán ɖokpó tíin bɔ yě sɔ́ ɖó te gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ, bó nɔ́ sixú flín azǎn énɛ́ dó xɔ susu nú yě ná. Azɔ̌ énɛ́ ɔ́, ée yědɛɛ nɔ́ bló lo nɔ nɔ aji dó nú nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ bɔ yě nɔ́ ji vǐ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, kézán énɛ́ ɔ́, yě kpé wú lobo ɖu xwe tɔn bó nɔ bǔ. Mǐ ná ɖɔ xó tɔn nú mi cóbɔ xó ɖěvo ɖo mǐ sí bɔ mǐ ná sɔ́ lobo sɔ́ gɔ́ ná, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi blɛ́ kúdó gan e ɖo xixo wɛ é. Lě un ko ɖɔ gbɔn, mi a tunwun tɔ́ ɖɔ mɛ jlé vodúngbe e mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́, nǔxwásún ɔ́ sín azǎn 24 gɔ́ gbe nɛ́. Fí e mɛɖé ɖo Nɔvícá ɖuɖu ɔ́ yi ɔ́, mɛ ɖěvo ɖo Yɛsinsɛn jɛ te sín jǐxwé sín xwe ɖu wɛ ɖo igléja abǐ sinsɛngun kpáxwé. Lo ɔ́, azǎn ɖokpó énɛ́ gbe ɔ́, togán sí jɛ xá Romuald Wadagni, é wɛ é yí azɔ̌ dó así sín togán sín azɔ̌gbásá ɖo dě káká wá fí dó gesí ɖaxó Kútɔ́nu tɔn Palais des Congrès ɔ́. Fínɛ́ ɔ́, mi a tunwun tɔ́ ɖɔ mɛ jlé kpódó asi tɔn kpó ɔ́, yě wá lobɔ to ɔ́ sín nukɔn ɔ́, Romuald Wadagni, é xwlé aɖǐ lobo xwlé so ɖo sɛ́ndodógbasá sín mɛsɛ́dó e wá fínɛ́ hwenɛ́nu é sín yɛkan wi. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, wuntun ɖó mɛ xwé Benɛ́to ɔ́ tɔn, wuntun e jɛ xá togán é ɔ́, è ɖó mɛ ɖaxó bɔ é yí dó así. Énɛ́ ɔ́ gúdo asyá to ɔ́ tɔn é jɛ así tɔn, lobɔ é sɔ́ ahwangɔnu ɔ́, lobo sɔ́ azɔ̌ nú yě ná bó ɖɔ ní mi yi bo gbɛ kan dó azɔ̌ mitɔn nu. Hǔn nǔ ɖaxó wɛ é nyí, lobɔ mɛ ɖaxó ɔ́ é sɔ́ alɔ dó jǐ hwenɛ́nu, lobo xwlé aɖǐ, lobo xwlé so. Romuald Wadagni ɖo sɛ́ndodógbasá sín nukɔntɔ́ lɛ́ɛ sín nukɔn ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́ lě é ná wa azɔ̌ gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ é, akpá ée è nɔ dó ɖo ganxixo énɛ́ mɛ é, lě è nɔ xwlé aɖǐ bó nɔ xwlé so bó nɔ xwlé nǔ bǐ gbɔn é ɔ́, dó to ɔ́ sín nukɔn é ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́ é xwlé énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Énɛ́ gúdo ɔ́, Romuald Wadagni é wá yí xó ɖo fínɛ́, lobo ɖɔ xó bɔ lě e nyí azɔ̌ ɖaxó ɖaxó tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ mɛ ɖaxó ɔ́ é ná jɛ jí ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Nukúnɖéjǐ ɖaxó ɖaxó to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ yě wá do tɔn, mɛ e nyí tonukún tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, hwenu mɛ ɖaxó Romuald Wadagni togán yɔ̌yɔ́ énɛ́ ɔ́ yí xó ɖo fínɛ́ é ɔ́, mɛ gěgé wá mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ lé mɛ e nyí AES lɛ́ɛ é ɔ́, yě wá, Mali, Burkina Faso kpódó yě mɛ e nyí mɛ bo nyí Niger sín to ɔ́ sín gbɛ̌ta lɛ́ɛ kpó yě wá, mɛ e nyí ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ yě wá, hɔnyitɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ yě wá, mɛ e nyí gǎn bó ɖo ali ɖé ali ɖé tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ yě wá, togán xóxó tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, Soglo wɛ a, Yayi wɛ a, yědɛɛ só yě hán ɖo do tɔn nu ǎ. Mɛ e wá nǔmɔhunkɔtɔn sín domɛ lɛ́ɛ ɔ́, é hwe hwɛ ɖěbǔ ǎ, nǔɖé nú acá ɖě è sɔ́ Démocrates lɛ́ɛ sín afɔsɔ́ɖóte ɖo fínɛ́. É tínmɛ kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé xó e mɛ ɖaxó ɔ́ ɖɔ ɖo fínɛ́ é ɔ́, é jɛ jí nú émí ɖésú titewungbe. Lo ɔ́, ɖiɖɔ mlɛ́ntɛn sixú nyí wa mlɛ́ntɛn ɔ́ lé, é ná nyí nǔɖé lo nyɔ́ ɖésú titewungbe ɖo acɔ́ jɛ to mǐtɔn. Ɖɔ lé lě e Romuald Wadagni é ɖɔ gbɔn é ɔ́, émí gán jɛ ɖɔ lé é ná nyí azɔ̌ énɛ́ ɔ́ watɔ́ lě ɔ́ titewungbe. Nɔ e Jɛmíla Kásíra Múha Fáladé e nyí ɖokpó ɖo CES fínɛ́ lɔ tínmɛ kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé xomɛ hun émí ɖésú ɖésú titewungbe ɖɔ lě e Romuald Wadagni é yí xó bó ɖɔ gbɔn é, lě e é ɖɔ xó gbɔn é su ɖo tají ɔ́, lě e é xwlé aɖǐ bó xwlé so bɔ akpá ée è nɔ dó ganxixo nɛ́ mɛ, é dó akpá énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, lé Mawu ná nɔ kpɔ́ xá ɛ d'é jí. Jɛmí yi lɔ Malɛxɔ́sú é lɔmɔ̌ tínmɛ kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé xomɛ hun émí, ɖɔ lě e mɛ ɖaxó ɖɔ xó gbɔn ɖo tají ɔ́, lě e é sɔ́ dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ jɔwunjɔja lɛ́ɛ sɔ́ ɖó ajo gbɔn é, lě e é ba ná wa azɔ̌ bɔ toví ná gbɔ ɖo tomɛ, bɔ fífá ná tíin bɔ nukɔnyiyi ná tíin, nɔ bǔ bó wa azɔ̌ kpódó to e lɛ́lɛ̌ dó mɛ lɛ́ɛ kpó bǐ xwíí, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, lě e bló. Mɛɖésɛ́dó mǐtɔn Romuald Hunhwǐ kpódó mɛ ɖaxó Jean-Marie Kɛdólǒ kpó, yě wá yi do tɔn mɛ, lobɔ yɛ énɛ́ lɛ́ɛ e mɔ mi ɖe ɔ́, yě dó wún nú mǐ bɔ mǐ ɖu le tɔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ jó énɛ́ ɔ́ dó ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi ɖó kézézán énɛ́ nyí vodúngbe tɔn ɖokpó énɛ́ bɔ Romuald Wadagni é yí gǎn dó así é ɔ́, gbadanu tɔn kpowun jɛ́n wɛ yě mɛ nyí hɔnyitɔ́ tɔn lobo ná wa azɔ̌ xá ɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́ é ko ɖe yě, lobɔ mɛ nyí wěgbójínɔtɔ́ yɔ̌yɔ́ cɔn e nyí hɔnyitɔ́ gbasá énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ tɔn é ɔ́, yě ko yí xó ɖo fínɛ́ bó ko jɛ xixa jí. Mɛ ɖaxó e yí xó ɖo fínɛ́ bɔ mi ɖo mimɔ énɛ́ ɔ́, mi ná tunwun tɔ́ ɖɔ mɛ jlé é wɛ nyí wěgbójínɔtɔ́ yaɖéyaɖé yɔ̌yɔ́ cɔn e ná sixú wa azɔ̌ ɖo fínɛ́, nyǐkɔ́ tɔn Aristide Djidjoho Nounagnon, é wɛ nyǐkɔ́ tɔn nɔ nyí. É nyí wěgbójínɔtɔ́ ɖaxó e nyí togán sín azɔ̌gbásá tɔn é, é tínmɛ kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ Romuald Wadagni é yi wá gǎn jí din é ɔ́, mɛ e ná wa azɔ̌ xá ɛ lɛ́ɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖe nyǐ yě. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ mɛ jlé hɔnyitɔ́ e ko wa azɔ̌ kpódó togán Patrice Talon kpó é ɔ́, tɛ́nwe lɛ́ lɛ́ kɔ wá hɔnyitɔ́ lɛ́ɛ sín tɛ́ntin. Mɛ ɖaxó Benjamin Hounkpatin énɛ́ ɔ́ din, Yvon Détchénou énɛ́ ɔ́, bǐ xwíí din ɔ́, yědɛɛ ɔ́, yě ko wa azɔ̌ kpódó Patrice Talon kpó ɖ'ayǐ. Nɔ e Véronique Tognifodé énɛ́ ɔ́ din ɔ́, yě mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, yě lɛ́ kɔ wá. Lo ɔ́, nukúnmɛ yɔ̌yɔ́ ɖěvo ka lɛ́ wá tɔ́n ɖo nɔ mɛ. Nɔ e Sèdami Médégan Fagla nɛ́ din ɔ́ mɛ yɔ́, Janvier Yahouédéou énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, mɛ yɔ́ wɛ yě nyí, bɔ byɔ́ acɛkpikpa yaɖéyaɖé énɛ́ ɔ́ mɛ. Hǔn, lě mi ko ɖo mimɔ gbɔn, mi a tunwun ɖɔ mɛ jlé mɛ nyí mɛ bó wa azɔ̌ kpódó togán Patrice Talon kpó ɖ'ayǐ ɔ́, yě wá fí. Nɔ̌ jɛ́n nukúnmɛ yɔ̌yɔ́ ɖěvo lɛ́ɛ wá nɛ́. Nukúnmɛ yɔ̌yɔ́ ɖěvo lɛ́ɛ nyí ɖě nɛ́ nyí mɛ ɖaxó Mahuna Akplogan nɛ́, Édouard Dahomè nɛ́, mɛ nɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mɛ yaɖéyaɖé yɔ̌yɔ́ cɔn wɛ nyí. Mɛ ɖaxó Adin Yéton Bloukounon Komlan Goubalan, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mɛ yɔ̌ wɛ yě nyí, lobo wá. Nɔ e Corinne Amori Brunet, mi a tunwun lé éyɛ́ din ɔ́, é ná kpé nukún dó xwékan to mǐtɔn kpódó to ɖěvo kpó. Hǔn nukúnmɛ yaɖéyaɖé énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, hɔnyitɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ yě nɛ́, Romuald Wadagni ɖó ɖokpó ɖokpó 24 wɛ, bɔ togán xóxó Patrice Talon sín hɔnyitɔ́ tɛ́nwe ɖ'é mɛ, nyɔ̌nu ayizɛ́n é ɖo yě mɛ. Hǔn mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé xɔmɛ ɔ́, lě e acɛkpa Romuald Wadagni tɔn é nyí gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo fínɛ́ é ɔ́, énɛ́ bló wěgbójínɔtɔ́ ɖaxó ɔ́, é dó ha tɔn káká sɔ́ yi ɖó. È lɛ́ sɔ́ gbeta ɖěvo, bɔ acɛkpa ɔ́ sín ali nu ɔ́, mɛ ɖaxó Wilson Gakpéto é wɛ è ɖe nyí din, bɔ énɛ́ wěgbójí ɖaxó nɔtɔ́ e nyí acɛkpa tɔn ɖo fínɛ́, bɔ mɛ ɖaxó é xa xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí káká sɔ́ yi ɖó, bɔ mi tunwun tɔ́ ɖɔ jlé mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Énɛ́ ɔ́ ɖo dǐndín wɛ nɛ́, mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó bó ná yi xó ɖěvo jí nú mi kéwún ɖo fí. Xó ɖěvo e jí mǐ ná yi é wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé xɔmɛ ɔ́, mɛɖésɛ́dó Matin Libre TV tɔn lɛ́ɛ, mǐ jɛ te ayǐ ɔ́ jí bó kan xó byɔ́ Benɛ́ví ɖé lɛ́ɛ. Acɛkpa yaɖéyaɖé yɔ̌yɔ́ énɛ́ yi ka zán gěte, bɔ Romuald Wadagni é sɔ́ é ɔ́, nɛ̌ midɛɛ mi ka mɔ gbɔn? Azɔ̌ tɛ́tɛ́ mi ka mɔ ɖɔ mi jló è ná yá wǔ jɛ bó xláxlá jí, nɛ̌ ma gbɔn mi ɖe ají ɔ́? Toví ɖé lɛ́ɛ yě ɖɔ xó ɔ́, mi ná kpɔ́n yě lɛ́ɛ. Un mɔ ɖɔ linlin ɖě ɖó ká bɔ mɛ lɛ́ɛ xo kplé, mɔ ɖɔ azɔ̌ wa gbé jǎwe, bɔ nǔɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ é ná ɖyɔ́ nǔɖé lɛ́ɛ, bɔ é ná nyɔ́ nú to mǐtɔn, ɖó to mǐtɔn din ɔ́, mǐ vo ganjí. Mais nǔɖuɖu ɔ́ sín côté énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ní kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ wú. Ní nǔɖuɖu ɔ́ ní kpɔ́n tɛn bó wá do kpɛɖé, douane wɛ vɛ́ wɛ tɔn bɔ nǔɖuɖu ɔ́ vɛ́, ní wá do, bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ní nyɔ́, ní ɖyɔ́ nǔ lɛ́ɛ ní nyɔ́, bɔ continuité azɔ̌ ɖě mɛ ɖɔ jódó, ní continuer, ní ma jódó lá, mǐ ná xo kpɛ́ n'i. Ɛ wɔ é nylá. Ní é ɖe mɛ bǐ zín mɛ, bɔ xo mɛ yětɔn kɛkɔ́kɔ́ xó ná wá, ɖě ka lɛ́ bló bó lɛ́ zé nyɔ̌nu ayizɛ́n ɖ'é mɛ ɔ́, ní tɛ́nkpɔ́n ɖo nukɔn mɛ ɔ́, é ɖo yiyi wɛ káká ɔ́, ní lɛ́ vɔ́ gɔ́ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ná, ɖó nyɔ̌nu lɛ́ɛ ní mɔ tɛn bó lɛ́ sukpɔ́ ɖo nǔ mɛ ganjí. É ná nyí ɖagbe nú to ɔ́. Nukɔntɔn ɖě nyi ba wɛ ní bló ɔ́, é wɛ ɖɔ nɔví mǐtɔn ɖě ɖo gbějí lɛ́ɛ ɔ́, ní xo kan énɛ́ ní wá, alɔkpa ɖěbǔ é ná ní gbɔn ɔ́, é wɛ ɖo fínɛ́ din, ní xo kan ɔ́ ní yě ní wá xwé, kpódó mɛ ɖo gankpá mɛ lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě ní ɖɔ xó hwɛ. Azɔ̌ ɖaxó ɖě nyi ba ná bló ɖo ta mɛ nyí social ɔ́, azɔ̌ ní sukpɔ́ ɖó azɔ̌ sukpɔ́ ɔ́, toví lɛ́ɛ ná vo. Azɔ̌ ma ɖe ǎ, é wɛ zɔ́n awǒzɔ́ nɔ sukpɔ́ ɖo to ɔ́ mɛ tawun. Donc azɔ̌ wá ɔ́, mǐ ná vo. Ényí ɖɔ mǐ ná bló aide-maçon alǒ mǐ ná wa azɔ̌ ɖo chantier wɛ é o, azɔ̌ ɖo fínɛ́, bó hɛn ná vɛ́ tó kɔ́ mɔ̌, nú toví mɛ wamlɔví lɛ́ɛ, bɔ mǐ ná bló. Ɖě e bló gbɔn é nyɔ́, sɔ́ mɛ ɖokpó mɛ ɖokpó ɖó tɛn tɔn mɛ. Mɛ e ka sɔ́ ɖó tɛn tɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ yě ɖó niveau nǔ ɔ́ tɔn. Yě má niveau nǔ ɔ́ tɔn ǎ, é sì sɔ́ yě mɔ̌ ǎ. Mais é kpo ɔ́, mɛ ɖokpó mɛ ɖokpó ní wlí bónú e ko nú azɔ̌ ní nukɔn, bɔ azɔ̌ ɖě e ko sɔ́ ɖó te ɔ́, azɔ̌ ní lɛ́ yi nukɔn hú mɔ̌. Wǔvɛ́ ɖě e se wɛ toví lɛ́ɛ ɖe ɔ́, yě ní se toví lɛ́ɛ xó, kó nǔ ɖě e ɖɔ mɛ lɛ́ɛ ɖe bɔ é ma nyɔ́ lɛ́ɛ ǎ. Yě ní kpɔ́n, è kpɔ́n bǎwun, è ní kpɔ́n vǐ. É nyɔ́ ɖo fí ɖokpó ɔ́, é nyɔ́ nú mǐ mɛ bǐ. É ka gblé ɔ́, é nyɔ́ ǎ. Nukɔn ɔ́ jɛ́n ba wɛ mɛ bǐ ɖe bó ɖo yiyi wɛ bó ɖo wǐwá wɛ. Nyɛ ɔ́, par exemple, mɛ e sɔ́ ɖó intérieur ɔ́, il mérite parce que c'est un administrateur wɛ. Mɛ e nɔ santé ɔ́, é wa azɔ̌ tɔn normal, justice ɖésú ɔ́, mǐ gbɛ́ ǎ, é wa azɔ̌ tɔn, c'est des gens, ils sont des technocrates wɛ nyí yě. Mais è mɔ ɖɔ azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn è kpé wú wɛ zɔ́n bɔ yě hɛn yě, è lɛ́ hɛn yě ɖo gouvernement mɛ. Yě ní ván kan nú azɔ̌ ɔ́, bɔ ɖěe è ko zé gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́, azɔ̌ ní lɛ́ yi nísín nísín mɔ̌ tɔn. Azɔ̌ ní ma lɛ́ wá yi gǔdo ó, ní lɛ́ yi nukɔn, nukɔn ɔ́ jɛ́n ba wɛ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖe. Azɔ̌ wiwa mǐ ná nɔ te kpɔ́n tawun mɛ bǐ yi. Promesse e yě ná lɛ́ɛ ɔ́, ní ma wɔn promesse nɛ́ ɖěbǔ ɖó nú toví lɛ́ɛ ó. Ɖó toví lɛ́ɛ ɖo nukún ɖó wɛ tawun, bɔ azɔ̌ e yě zé ɖó te lɛ́ɛ ɔ́, yě ná tɛ́nkpɔ́n wa azɔ̌ lɛ́ɛ, bɔ toví lɛ́ɛ ɔ́, yě ná mɔ agbɔn. Acɛkpikpa ɔ́, mɛ e wá fínɛ́ din lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ wiwa yětɔn mǐ ná tó kpɔ́n hwɛ̌, có ná kɛn d'é wú. É nyɔ́, amɔ̌, mǐ ní nɔ te kpɔ́n. Yě mɔ ɖɔ yě ná wa azɔ̌ ɔ́, yě ná wa azɔ̌ nú yě má, c'est-à-dire yě má ɖótó les on-dit ó. Une fois o ɖo pouvoir ɔ́, même nɔví towe ɖésú ɔ́, kɛntɔ́ towe ná nyí. Nú yě ná ɖɔ a nɔví ce wɛ, ma bló favoritisme n'i ɔ́, nǔ ɖěbǔ ná marcher ǎ. Ils n'ont qu'à aller tout droit. Après yě wá gosín ɔ́, yě sì bló nɔví. Azɔ̌ e mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn ní wa. Côté santé ɔ́ ɖo nécessaire. Gbɛtɔ́ tín bo yi retraite, akwɛ́ ka ɖo así tɔn bɔ akwɛ́ é nɔ yi souvent ɔ́, é nɔ kpé ǎ. Ní tɛ́nkpɔ́n porter secours nú mɛ nɛ́ lɛ́ɛ. É bɛ́ mɔ a, é ná kpa mɛ a? Azɔ̌mɛxwé ɔ́, yě ní tɛ́nkpɔ́n bónú azɔ̌mɛ ɔ́, fí azɔ̌xwé ma ɖe ǎ, yě ní gbá dó. Fí yě gbá xɔ dó bɔ jɛ xóxó abǐ adǒxɔ, yě ɖó clôture, yě tɛ́nkpɔ́n sécuriser ní lɛ́ɛ. Mais nǔɖuɖu ɔ́ ní ka ɖo important nú vǐ lɛ́ɛ. Ɖó énɛ́ lɛ́ɛ wɛ zɔ́n bɔ vǐ lɛ́ɛ sukpɔ́ ɖo azɔ̌mɛ. Mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ yi azɔ̌mɛ, bɔ nɔví yětɔn lɛ́ɛ xwedó yě ɖó nǔ e nɔ ɖu ɖo azɔ̌mɛ wútu ɔ́, nɔví yětɔn lɛ́ɛ xwedó bó ná ɖu ɖo azɔ̌mɛ. Mɔ ɖɔ jí ɖé nú énɛ́ lɛ́ɛ ɖe mɛ ɔ́, é ná nyí nǔ ɖagbe bó ná nyɔ́. Surtout nǔɖuɖu ɔ́ wɛ zɔ́n tɔ azɔ̌mɛví lɛ́ɛ, yě ɖo, c'est-à-dire yě ɖo azɔ̌mɛ yi ɔ́ ɖésú. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě lɛ́ vɔ́ bló gratuité ɖé lɛ́ɛ nú yě bɔ é nyɔ́. Donc yě ní tɛ́nkpɔ́n nú nǔ lɛ́ɛ bǐ ní marcher. Yě cɛcɛ wa wɛ, Mawu ná nɔ kpɔ́ kpó yě kpo. Yě ní tɛ́nkpɔ́n ya ɔ́ ní ɖe kpo. Awěgɔ́ ɔ́ fí e courant ma yi lɛ́ɛ, yě ní tɛ́nkpɔ́n courant ní yi fí lɔ. Nǔ nɛ́ lɛ́ɛ tín bɔ ná byɔ́ ɛ, mɛ e ɖo togodo lɛ́ɛ, yě ní gɔ wá to mɛ fí ɖé. Nɔví mǐtɔn e ɖo gankpá mɛ, mlawé tɔn lě e ɖo gankpá mɛ lɛ́ɛ ní bo ɖe yě tɔ́n. Yě ní nɔ kpɔ́n to lɔ́ go. Donc ɖě e ɖo wá din, yí Mawu dó vɛ ní gɔ̌ démocratie mǐtɔn wá normal. Ná to lɔ́ ní yi nukɔn. Courant ní yi, fí e sin ma yi sin ní yi. Fífá ní tín ɖo to lɔ́ mɛ. Énɛ́ fífá ná tín ɖo to ɔ́ mɛ, bɔ fífá sín kanxo wɛ jɛ́n ɖě ɖó mi amɔ́ mɛ jí le hwenu e o Romuald Wadagni togán sí jɛ xá ɔ́, é yí gǎn dó así ɔ́, to e lɛ́ dó mǐ tɛnmɛ tɛnmɛ, bó ma tunwun lě e ayi ɔ́ jí kó ɖe gbɔn ɖ'ayǐ é a? O Mali sín to ɔ́, mi kpɔ́n Niger sín to ɔ́, mi kpɔ́n Burkina Faso sín to ɔ́, é ka ɖo mɔ̌ có yě ɖe mɛ sɛ́ dó nǔwa mɔ̌kɔtɔn sín tɛnmɛ. Á o ɖěe è ɖe mɛ bɔ è wá é ɔ́, nɛ̌ toví lɛ́ɛ ka mɔ gbɔn ají ɔ́, è lɛ́ kɛ nu dó akpá n'i ɔ́ xwé bɛ́ ví yě. Afɔɖiɖe ɖagbe wɛ. Parce que to e kpó mǐ kpó ma ko ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó wɛ lɛ́ɛ ǎ. È ɖǒ ná tɛ́nkpɔ́n bɔ gbe ɖokpó ɔ́, mǐ ná jɛ gbe ɖokpó ɔ́ dó jí. Parce que è sú ali dó mǐ ɔ́, mɛ bǐ wú wɛ è wa nǔ dó. Wǔvɛ́ ɔ́, mǐ kpo ɖo wǔvɛ́ se wɛ tɛgbɛ. È sɔ́ Niger sín ká, par exemple, Niger wɛ ɖo alɔ dó mǐ wɛ, mɔ̌ jɛ́n Benɛ́ lɔmɔ̌ ɖo alɔ dó mǐɖée wɛ. Mǐ ka sɔ́ ali dó yě ɔ́, mǐ wa ɖagbe ɖó mǐɖée wú ǎ. Hwɛɖokpónɔ sixú nɔ kɔ towe mɛ xwí bɔ nǔ ná nyɔ́ a? É asísi mɛ ɖě wɛ lɔ, é nyí nǔ bó víví nú nyɛ, bɔ sécurité ɔ́ ná jínjɔ́n ayǐ, bɔ ná nyɔ́ kpɔ́n, bɔ ná mɛ bǐ nɔ kpɔ́ nǔ ná nyɔ́ bló. Yě ní nɔ kpɔ́ to lɔ́ go, bɔ è mɔ nɔví e to Niger ɖě wá lɛ́ɛ, parce que awǔvɛ́ lɔ́ hú gǎn, é to fí ɖě bɔ sɔ́ dɔn. Nǔ ɖé kpékpé wɛ yě bó yá ɛ ha bó bayí. Ɛ wǎ ɖé walɔ é víví ná nyɛ. Mɛ ɖě yě ɖɔ xó acɛkpa lě fínɛ́ nyɛ ná trɔ́n fínɛ́ ɖ'ayǐ wɛ kpó yě ɖo bayí ɔ́. Nǔ ɖé e ka byɔ́, un byɔ́ togán sísí jɛxɛ yɔ́yɔ́ ɖé wá, Romuald Wadagni, ní ɖótó mɛ ɖé, yě ní mɔ diminuer douane kpó kpɛlí impôt kpó ná mɛ lɛ́ɛ ná yě ní, kwɛ́ ní byɔ́ to mǐtɔn mɛ, yě mɔ kwɛ́ bó zán. Nǔ énɛ́ ɔ́, ɖěe nyɛ mɔ ɔ́ é ví nú mì tawun, é ví nú mì tawun tawun susu, ɖó un mɔ ɖɔ to mǐtɔn ɖěe è lin gbɔn yěɖée ɔ́, un mɔ ɖɔ é kún sɔ́ nyí mɔ̌ ó. Bɔ anyǐsínsín lɛ́ɛ sukpɔ́, mɛ e gosín togodo lɛ́ɛ wá kpɔ́, bɔ un lɛ́ mɔ mɛ nukúnɖéjí ɖéjí lɛ́ɛ fínɛ́, mɛ e gbɛ́ gbɛ nú acɛkpikpa xóxó lɛ́ɛ, un lɛ́ mɔ gěgé ɖo fínɛ́, bɔ é nyí nǔ bɔ é ví nú mì tawun, un mɔ ɖɔ éeǒ. Hǔn mɛ élɔ́ sín hwenu din ɔ́, nǔɖé e ma nyɔ́ lɛ́ɛ ǎ è nǎ bló ɖó, bɔ é ná jɛ acɔ́ wɛ zɔ́n bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sísá alɔ dó. Bɔ é ka dó fɔngbe ɖé lɛ́ɛ fínɛ́ ɖɔ to ɖěe ko ɖó dogbó ɖó to émítɔn lɛ́ɛ bǐ kpó émí kpó ná nɔ kpɔ́ blá wa azɔ̌. Ní mɔ̌ jɛ́n wɛ é nyí bɔ é ɖɔ, ní tɛ́nkpɔ́n bló ɖ'é jí, énɛ́ mǐ mɛ toví lɛ́ɛ mǐ ná xɔ alɔ n'i, ɖó mǐdɛɛ mǐ ɖo te bó ná kpɔ́n nǔ wɛ. Bɔ énɛ́ ɔ́ ví nú tawun. Mǐ ná tlɔ́n tɔn mɛ jlé kézán ɖé tín bɔ è sɔ́ ɖó te ɖo gbɛ ɔ́ bǐ xwí mɛ, bɔ é kúnkplá nyɔ̌nu e nɔ nɔ ajidonu mɛ lɛ́ɛ é, ɖó a nyǐ nyɔ̌nu kɛ́njɛ wǔ é jɛ́n wɛ nyí ɔ́, mɛ énɛ́ mǐɖée nɔ mɛ kpɔ́n é káká có è nɔ wá nyí vǐjitɔ́. Nyɔ̌nu ajinɔnúmɛtɔ́ lɛ́ɛ e yovó ylɔ́ ɖɔ sage-femme lɛ́ɛ é ɔ́, kézán ɖokpó tín bɔ è sɔ́ ɖó te ɖo gbɛ ɔ́ bǐ xwí mɛ. É zɔ́n bɔ yě nyɔ̌nu e nɔ wa azɔ̌ mɔ̌hun ɖo dotóoxwé sín akpáxwé lɛ́ɛ é ɔ́, yě xo yěɖée lɛ́ɛ kplé dó kɔ ɖokpó mɛ è ylɔ́ ɖɔ FONASFEB, bɔ é nyí ogɔnu ɖaxó ɖé bɔ nǔwiwa yětɔn nukɔntɔn è sɔ́ ɖó agun bó bló. Yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín jí bɔ mǐ ná ɖó lě nǔ wá yi gbɔn é sín okpe nú mi. FONASFEB e xó ɖɔ è ɖe ɖo fínɛ́ é ɔ́, mi ná tuun tɔn jlé yě mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ wɛ, bɔ mi ná tuun ɖɔ nǔwiwa ɖaxó wɛ nyí bɔ è gbɔn kézézán énɛ́ ɔ́ sín yɛkan mɛ bó bló, nukɔntɔn ɔ́ ɖíe lɔ, bɔ è tɛ sɔ́ ɖó ayǐ bó bló ɖo nǔxwásún e mɛ mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn 23gɔ́ gbé ɖo Kútɔ́nu, bɔ yě to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó xo yěɖée lɛ́ɛ kplé. Jǐnjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó ɖo mɛɖée tɛ́ntin, blǒ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí. Nafissatou Hounkpatin e nɔ nukɔn nú titomɛ mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔwiwa e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, è sɔ́ ɖ'ayǐ, bónú è nǎ sixú nɔ mɔ mɛɖée. È ɖo azɔ̌ wa wɛ káká wezun kántɔ́ nɔ nyɔ́ zɛ yi bɔ é ɖ'é jí. Jǐnjɔ́n ayǐ bó lin tamɛ, bó ɖɔ xó ɖo mɛɖée gbé mɛ, bó má nǔnywɛ́ mɛ ɖokpó ɖokpó kó ɖó é sín ali tɔn nu ɔ́, é ko nyɔ́ ɖɔ yě hú gǎn 100, bó gosín otokpɔn e nyí Benɛ́to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ bǐ xwí mɛ bó wá do tɔn ɖ'é jí. Xó è sɔ́ ɖ'ayǐ, bó gbídí ɖo fínɛ́, xóta e è sɔ́ ɖó te ɖo kézézán mɔ̌hunkɔtɔn sín yɛkan mɛ é ɔ́, è sɔ́ jínjɔ́n ayǐ, bó tínmɛ nǔ gěgé nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Laurence Monteiro e nyí gǎn ɖaxó nyí gbɛ̌ta nyɔ̌nu e nɔ nɔ ajidonu mɛ lɛ́ɛ tɔn ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé. É ɖɔ è kpɔ́n gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, dandan mɛ ɔ́ lě nyɔ̌nu ajidonunɔnúmɛtɔ́ lɛ́ɛ è ɖǒ ohudó tɔn, bɔ lě e xóta ko ɖɔ gbɔn é ɔ́, mǐ ní tɛ́nkpɔ́n bó wa azɔ̌, bónú yě ní yi 1000 ɖ'é jí. Énɛ́ ɔ́ zɔ́n bɔ è jǐnjɔ́n ayǐ ná lin tamɛ, è jǐnjɔ́n ayǐ din ɔ́ nɔ́ lin tamɛ dó azɔ̌ e è nɔ wa lɛ́ɛ wú. Mɛ̌ ka ɖo gbɛ mɛ fí din bó ma nɔ́ gbɔn ali énɛ́ ɔ́ nu cóbó wá gbɛ ɔ́ jí? Dandan mɛ ɔ́ lě mɛ bǐ nɔ́ gbɔn ali énɛ́ ɔ́ ɖ'é jí. Hǔn é nɔ zɔ́n bɔ kúkú e, vǐ kú e, nyɔ̌nu kú ɖo ajidonu e, vǐ lɛ́ kɔ, tagba tɛnmɛ tɛnmɛ nɔ wá tíin lɛ́ɛ é ɔ́, é nɔ nyí ɖiɖekpotɔ́ ɖ'é jí. Ɖɔ Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, dandan mɛ mǐ ná xo kan mɔ̌hunkɔtɔn ɖ'é jí. Ɖɔ dotóo ajidonúmɛtɔ́ nyɔ̌nu énɛ́ lɛ́ɛ yě kún sukpɔ́ ɖěbǔ ó, ɖo 1000 mɔ̌ jí ɔ́, ɖɔ lé yě kún tɛ yi afɔ yi lɔ vɔ́vɔ́ ó. Hǔn yě ní tɛ́nkpɔ́n káká bónú azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ní jɛ jí. Nɔ Esther Nelly Adjovi e nyí azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn watɔ́ é lɔ wá xú dě dó, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mɛ ɖokpó ɖokpó ní cí te din bó jɛ azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn kplɔ́n jí. Mɛ e ɖó jlǒ lɛ́ɛ bǐ xwí ní nyi agbo byɔ́ mɛ, ɖó azɔ̌ ɖagbe ɖésú wɛ bó nɔ́ ɖe tɔ́ mɛ ɖ'é jí. Hǔn énɛ́ ɔ́ zɔ́n bɔ è nǎ hwlɛ́n mɛ gěgé gán ɖěe xóta kó ɖɔ gbɔn é. Nɔ Nafissatou Hounkpatin e to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é lɛ́ lɛ́kɔ wá, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ nǔwiwa lěhunkɔtɔn nyɔ́ ganjí bɔ è ɖo blǒbló wɛ, lo ɔ́, tamɛ linlin gěgé ká ɖ'é wú, ɖɔ dotóo ajinɔnúmɛtɔ́ yě nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn e nɔ wa azɔ̌ lɛ́ɛ é ɔ́, yě kún sukpɔ́ ɖěbǔ ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí ó. Hǔn é byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé è nǐ wa azɔ̌ ɖésú titewungbe bónú ali énɛ́ nu ɔ́, ɖagbe ná tíin ɖ'é jí, bónú azǎn mɔ̌hunkɔtɔn e ka sɔ́ ɖó te ɔ́ ná dó dó gbe ɖɔ è wa nǔ káká è nɔ dó gbe tɔn mɛ ɖ'é jí, hǔn è sɔ́ ɖó te bó lɛ́ dó gbe mɛ. Ayat Bares Fousseni, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé gbɛ myá dó yě mɛ e to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, ɖɔ kézán énɛ́ è sɔ́ ɖó te ɔ́, kézán ɖagbe ɖíe. Hǔn è zɔn yɛkan énɛ́ mɛ, bó xo nǔ ɖo fínɛ́, bó ɖú we, bó ja, bó ɖu nǔ, bó nu ahan, bó ɖɔ áyo, è wa azɔ̌ káká è nɔ jínjɔ́n ayǐ bó nɔ gbɔ fín. Hǔn è gbɔn yɛkan kézán énɛ́ ɔ́ tɔn mɛ, bɔ nyí xwe ɖé wɛ nyí ɔ́, yě ɖu ɖo yěɖée lɛ́ɛ tɛ́ntin, bɔ nǔwiwa ɖaxó yětɔn énɛ́ e è ylɔ́ ɖɔ FONASFEB é ɔ́, yě bló bɔ é nyí gbɛ̌ta ɖaxó ɖé bɔ yě nyí nyɔ̌nu ajinɔnúmɛtɔ́ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ e ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí lɛ́ɛ é ɔ́ wɛ xo yěɖée kplé d'é mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ ka ná nɔ kpowun bɔ xó e jɛ mǐ sí bó nyí fɔngbe gangan énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná ɖɔ ɖó te nú mi. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Nǔxwásún sín azǎn 26gɔ́ gbé wɛ mǐ ɖe. Jean Marie Kɛdoló é wɛ nɔ mɔ ɖo axɔ́ jí dɔn osɛ gbǒví lɛ́ɛ, bɔ mǐ sɔ́ xó lɛ́ɛ lo sɔ́ xwlé mi dó yɛ yi mɛ. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ma wa nyɔ̌núzángbé ɔ́, nǔ e jɛ ɖo to lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná se ɖěvo sia.